जम्‍मादान जय मसीह। फ्याफुल्‍ला, ङा बि कमल तामाङ हिन्‍ना। दारेम य्‍हाङ ह्राङलान ग्‍योइग्‍याम परमेश्‍वरला महिमा लागे भिसम चुरी ह्रुप तबा मुला। तिनी चु य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबाला लागि चु अत्यन्त महत्त्वपूर्ण डम्फु य्‍हाङला गुङरी दोखामुला। चु चा दार्जिलिङ भिबा ग्‍ला हान्‍दे ङाइ डिमान्ड लसीनम चुरी दोखान लमुला। य्‍हाङला पास्टर सुरज तामाङदाने ल्‍हानान थुजुछे। दारेम य्‍हाङ चु ह्राङला ग्‍योइग्‍याम परमेश्‍वरला महिमा लसैलमुला। य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबा दुगु चु जम्‍बुलिङरी जान चिसन य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबा दुगुसे ह्राङ ह्राङला ग्‍योइग्‍याम परमेश्‍वरला महिमा प्रशंसा लातोःला भिसीनम ङा ह्राङनी दुगुला गुङरी ङा बिबाला बिलामान मुला। अनि दारेम य्‍हाङ नै परमेश्‍वरला महिमा चुरी लाबर लागि य्‍हाङ आङा दुगु य्‍हाङ चुरी रेडी ताबला मुला। चु चा मणिपुरला य्‍हुल्‍साला लागि तामाङ क्रिस्चियन तामाङ इसाईला लागि चाहिँ सबैभन्दा पहिलो पटक है, सबैभन्दा ङाच्‍छा चु डम्फु हान्‍दे परमेश्‍वरला महिमा लबा हिन्‍ना। अनि ह्राङनी दुगु जम्‍मासेन तामाङ य्‍हुलबा दुगुसे परमेश्‍वरला महिमा लान्‍तोःला। विशेष गरी आज हामी तामाङ भाषामा प्रभुको महिमा हामी गर्नेछौँ। हामी तामाङ भाषामा येशूको महिमा गर्नेछौँ। हामी तामाङ भाषाको महिमा हामी गर्ने छैनौँ, तर तामाङ भाषामा येशू प्रभुको महिमा हामी गाउनेछौँ। किनभनेदेखि हरेक जातिहरूलाई आफ्नो आफ्नो भाषा परमेश्वरले दिनुभएको छ। अनि त्यो भाषामा नै उहाँले हामीलाई भाषा दिनुभयो भनेदेखि आज हामी त्यही भाषामा इन रिटर्न्स हामी उहाँलाई बदलीमा हामी उहाँको महिमा हामी गर्नेछौँ। यहाँहरू सबैले यो मेरो यो जुन भजन, जुन हामी गाउनेछौँ यो तामाङ भाषामा, यो चाहिँ तपाईँहरूले सेयर गरिदिनुहोस्, ताकि यो धेरै यो संसारमा तामाङ जातिहरूको बिचमा यो पुग्न सकेको होस् है। हामी अब गाउनेछौँ छोन्बो प्रभु येशूदा भन्ने, जिउँदो प्रभु येशूलाई हामी प्रशंसा गर्छौँ भन्ने है। छोन्बो प्रभु येशूदा डम्फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे ङाङरी ढिङ्मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा महिमा तागै, परमेश्‍वरला म्‍होइगो तागै, परमेश्‍वरला प्रशंसा ताबार खम्‍गै। जम्‍मादान थुजुछे। जय मसीह, फ्‍याफुल्‍ला।